माड़ा-मोटा कम्म के करना हा, बेड़ा गर्क करके टुर गेआ। ओह् ठेकेदार आखदा मैं पैहे कढा लांगा, मेरी बड़ी अप्रोच ऐ, मैं कमीशनां दे के पैहे कढा लांगा। ओह् कमीशनां बच्चें दियां खानियां तुहीं? जम्मू कश्मीर सरकार के खेल ही निराले हैं। ये वीडियो आप देखेंगे और आप भी अचंभित हो जाएंगे कि आखिर जम्मू कश्मीर के भीतर हो क्या रहा है। एक ठेकेदार बीच में ही काम छोड़कर चले जाता है और उसके बाद उस इलाके के लोगों को ये कहता है कि आपको जो मर्जी है वह कर लीजिए, मैं इसके आगे काम नहीं करूंगा। विधानसभा के भीतर विधायक कहाँ है? कोई सुनने वाला है नहीं। आने वाले दिनों बच्चों की भर्तियां हैं, वह इस ग्राउंड में दौड़ते हैं, यहाँ पर एक्सरसाइज करते हैं, वह अपनी भर्तियों की तैयारियां करते हैं, फिजिकल फिटनेस के लिए सुबह यहाँ दौड़ने के लिए आते हैं। लेकिन ये सब मुश्किलें होने के बावजूद भी वहां पर आसपास कोई भी पूछने वाला है नहीं, ना ही जिला एडमिनिस्ट्रेशन और ना ही वहां के विधायक और ना ही जम्मू कश्मीर सरकार की वहां पर कोई रुचि है। आप सभी को बता दें कि ये वीडियो विधानसभा सुचेतगढ़ के गांव सदारी कैंप से सामने आया है। पंचायत सई खुर्दा में बच्चों के खेल ग्राउंड का काम ठेकेदार ने बीच में ही छोड़ लिया। आने वाले दिनों में जो है वो सेना व सुरक्षा बलों की भर्तियों के लिए इस ग्राउंड पर बच्चे प्रैक्टिस करने के लिए आते थे, लेकिन उबड़ खाबड़ करके वहां पर ठेकेदार जो है इस ग्राउंड को चले गया है। तस्वीरों में आप साफ देख पा रहे होंगे कि किस तरीके की आसपास की वहां पर तस्वीर है। साथ ही साथ में और जानकारी ये भी आ रही है कि ठेकेदार ने इस काम को लो टेंडर करके जो है वो लिया था, लेकिन काम पूरा करने के पहले ही वहां से वह चले गया। अब लोगों ने कल सभी बच्चों और परिजनों से अपील की है कि वह यहाँ पर इकट्ठा हों और इस मामले को उच्च स्तर पर उठाया जाए। यहाँ जब आप वीडियो देखेंगे तो वीडियो में साफ तौर पर दिखेगा कि किस तरीके से गांव के मौजिज लोग, बुजुर्ग लोग सब वहां पर आए हैं और अपनी आवाज को उठा रहे हैं। और इसी के साथ साथ में विधानसभा सुचेतगढ़ के विधायक कहाँ हैं? वह सामने क्यों नहीं आ रहे हैं? वह अथॉरिटीज, एडमिनिस्ट्रेशन को क्यों नहीं पूछ रहे हैं कि आपने जो टेंडर लिया उसे बीच में यूं ही छोड़कर आप यहाँ से कैसे चले गए? साथ ही साथ में लोगों ने यह भी आरोप लगाए कि यहाँ पर ठेकेदार मनमानी कर रहा है। उसने कहा कि मेरी पहुंच बहुत ऊपर तक है, आपको जो मर्जी है वह कर दीजिए। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आखिर आपको इस पर क्या लगता है। अगर आपके इलाकों में भी कोई दिक्कतें हैं, आपके इलाकों में ही ऐसे ही मनमानियां हो रही हैं, तो आप हमारे नंबर्स पर वीडियोज या कमेंट करके हमें जानकारी दे सकते हैं। जय माता दी सारे वीरें दी। वीरो, अज्ज फेर दिक्खो अहीं वीडियो पा दे आं अक्क के अज्ज, क्योंकि बच्चें दी भरती आवै दी थोड़े दिनें तक। अहीं अगले दिन बीडीओ साहब कोल बी गे हां कि ठेकेदार दी आखो कम्म करवा। ठेकेदार इक दिन आया, ओह् बी जेह्ड़ा माड़ा-मोटा कम्म के करना हा, बेड़ा गर्क करके टुर गेआ ऐ। हून 10 दिन दा ओह् कम्म करान नेईं आवै दा। उसी अहीं बोलै दे आं, ओह् आखै दा कि जो करना कर लो, मेरी बड़ी अप्रोच ऐ, मैं कम्म है नेईं कराना, मैं कोई बीडीओ कोलो नेईं डरदा, मैं कोहे कोलो नेईं डरदा। इसलेई अज्ज साढ़े कुछ स्याने बंदे बी आए न और मैं अज्ज अपील करना चाह्न्ना। कल अहीं जेई दी बी बलाया इत्थै। और ठेकेदार आखदा मैं पैहे कढा लांगा, मेरी बड़ी अप्रोच ऐ, मैं कमीशनां दे के पैहे कढा लांगा। ओह् कमीशनां बच्चें दियां खानियां तुहीं? एह् छोटे-छोटे बच्चे जेह्ड़े भरती दिखदे न, इंʼदे होंदे न फ्यूचर, ओह् इंʼदी बददुआ लग्गनी जेह्ड़ा इंʼदियां कमीशनां बी खाग्गा। और अहीं अज्ज अक्क के बोलै दे आं, साढ़े सारे भ्राऽ, सानू भ्राऽ इदी अप्रोच ऐ बड़े-बड़े लोकें नाल आवा दी। साढ़ी अप्रोच साढ़े भ्राएं नाल, साढ़े पिंड दे बजुर्गें नाल ऐ। अज्ज सारे बजुर्गें दी साढ़े भ्राएं अग्गें अपील ऐ कि कल 9 बजे ज्यादा तो ज्यादा मुड़े, साढ़े जेह्ड़े मुड़े जिन्ने दौड़न औंदे हे, चाहे जेह्ड़े मर्जी पिंडू औंदे हे, दवानगढ़ू औंदे, हंसे तू औंदे, माना, बिरला, देवीगढ़ और रामगढ़ आह्ले भ्राऽ बी औंदे हे। उंʼदे अग्गें भ्राऽ, अगर इस ग्राउंड च जेह्ड़ा-जेह्ड़ा दौड़ेआ ना, कल 9 बजे ग्राउंड च आवो, क्योंकि ठेकेदार आखदा 10 मुड़े न, मेरा क्या बगाड़ लैनगे 10 मुड़े। और उन्नै मीह्ना मारेआ ऐ सानू कि इंʼदे कोल शायद 10 मुड़े न। और कल तुंʼदे अग्गें बेनती ऐ, कल मैनू 200 मुड़ा चाहिदा, उसी दस्सना ऐ कि सई ग्राउंड दी किन्नी एकता, किन्ने लोक उसी प्यार करदे न। और क्योंकि एह् के, ठेकेदार के, इन्नै अज्ज इत्थै थुक्क परेड करके टुर जाना ऐ। साढ़े बच्चें दा फ्यूचर ऐ। अज्ज साढ़े बच्चे नेईं दौड़ै दे, जिंʼदे नेईं दौड़ै दे, कल उंʼदे बी दौड़ने न इत्थै। पूरियां सदियां चेता रक्खनगे कोई ग्राउंड बनेआ ऐ। अहीं थोड़ी उसी इʼयां जान देना ऐ। और साढ़े कुछ भ्राएं दी है नेईं पता कि के स्हाब ऐ इदा। एह् पैहा आया हा 9,80,000 रपेआ, इन्नै 51 परसेंट घाटे पर कम्म चुक्केआ, 4,77,000 पर। हून आखदा मिगी पैहे नेईं बचै दे, ओह् अहीं तुगी इनविटेशन देन के गे हे, तू इन्ने घाटे पर कम्म चुक्क? अगर तू कम्म करवा नेईं सकदा, तू चुक्केआ कैह्ली? अगर तू चुक्केआ ऐ, तां तेरे कोलो अहीं ग्राउंड पूरा दा पूरा सकारा कराना, लेवलिंग करानी ऐ, बच्चें दा ट्रैक बनाना ऐ। और अहीं एह् कम्म करवा के दस्सना ऐ, चाहे सानू जित्थै मर्जी उप्पर जाना पवै, अहीं जांगे, अहीं लड़ाई लड़ांगे, क्योंकि अहीं बच्चें दी लड़ाई अद्धे बिच नेईं छड्डनी। अगर अहीं स्टैप चुक्केआ और अहीं इसी तोड़ चढ़ा के दस्सांगे, 2-3 दिन दे बिच तोड़ चढ़ा के दस्सांगे। और इक बारी फेर अपील ऐ कि कल 9 बजे मेरा भ्राऽ सारे ग्राउंड बिच आवो। इक साढ़े भापा जी होर न, एह् अपने शब्द देनगे दो। जेह्ड़ा ग्राउंड पैह्ला बनेआ हा, ओह् बी इʼनें बिल्कुल 2-2, 2.5-2.5 फुट ना सो डाउन कर दित्ता ऐ। ते आखदे मिट्टी पवानी ऐ, इʼनें 2.5-2.5 फुट ग्राउंड गी धक्क के ते परै लै गे, मिट्टी पवाने दा सोआए इʼनें उल्टा नकसान कर छुड़ेआ। जेह्ड़े बच्चे साढ़े खेढदे हे, ओह् खेढने तू इन्ने आवाजार हो गे न कि हद तू ज्यादा। ते अहीं इʼयै अपील करने आं कि जल्दी ती जल्दी इस ग्राउंड गी ठीक कीता जा। जेह्ड़े बच्चे बचारे दौड़ करदे न, उंʼदा बचारें दा अपनी दौड़ करन। ते बराए मेहरबानी करके, कल साढ़ी इʼयै अपील ऐ बीडीओ साहब अग्गै बी, सारें अग्गै, भला साढ़े ग्राउंड दी जेह्ड़ी ऐ दिक्खभाल कीती जा। और ठेकेदार दी इक चीज मैं बोलना चाहांगा कि ठेकेदार साहब, एह् सारे सई दा मसला ऐ और सारे सई दा ग्राउंड ऐ, सई दा छड्ड के जिन्ने सई दे अग्गै पिच्छै 10 पिंड ऐ, दसें पिंडें दे बच्चे इत्थै औंदे न और सारे प्यार करदे न। और एह् कम्म तू सोचेंगा कि मैं बच्चें दा छड्ड के टुर जांगा? और जेह्ड़े तेरी अप्रोच आह्ले बंदे हैगे, उंʼदे अग्गै बी हत्थ जोड़ के बेनती ऐ कि बच्चें दे कम्म च हत्थ अड़का के, मेरे भ्राओ, कुछ नेईं लग्गना। अगर तुंʼदे कोल एह् बंदा औंदा, तुहीं बी उसी आखो बच्चें दा कम्म करवा जा के, क्योंकि आखदे नेईं कि चिड़ियों के घोंसले में कभी बाज नहीं रहते, कायर और कमजोरों के कभी राज नहीं रहते। सर झुकाकर चलते हैं जो लोग, उनके सिर पर कभी ताज नहीं रहते। और अहीं लोग संघर्ष करने आह्ले लोग आं, अहीं लड़ाई लड़ी ऐ और लड़ाई लड़ के दस्सांगे, तुगी जित्त के दस्सांगे, अपने ग्राउंड दा कम्म करवा के दस्सांगे। जय माता दी।